Амар мэндэ, түрэл Буряад оромнай! Эльгэлэн энхэрһэн элинсэгэй юртэмсэ, элдин нютагайм эхэ байгаалимнай, мэндэ! Сэгнэшэгүй баялигнай, сээжэдэмнай гансахан, сэл хүхэхэн уһатайхан алдарта Байгал далаймнай, амар мэндэ! Байгал гээшэ дэлхэй дээрэ эгээн гүнзэгы ехэ нуур юм. Манай арад зон алдарта Байгал арюухан далай гээд дуулалдадаг. Зунай амаралта болоходо, зон байгаалиин үзэсхэлэн Байгал далай тээшэ бүхы һанал сэдьхэлээрээ тэгүүлдэг. Заха хизааргүй үргэн Байгал далайн нюруугай миралзахые һайхашаан харахаяа, далайн эрье шадарай онсо һайхан агаараар сээжэ дүүрэн амилхаяа, алтан шарахан наран доро таашаан амархаяа, үльгэр домогто ороһон Буряад оронойнгоо аршаан дээжэ хуу баран хамтаруулһан алдарта Байгалай эрдэни номин уһанһаань ама хүрэхэеэ олон зон хүсэнгүй яаха һэн даа. Байгал үдэр соогоо хэды ондо ондоо боложо, шарайгаа хубилгажа, заримдаа сухалаа хүрэһэн мэтэ һүрөөтэй шэрүүнээр шуухиран, туулган хүндэ долгидоо мухарюулан, дошхон сагаан хөөһөөр хушагдан, холо хүрэтэр уһанай сэсэртэр хүсэтэйгөөр орьёлон долгилжо байха. Гэнтэ аалин номгон янзаар намхалзажа, намдууханаар эбһээлжэ байһандал үзэгдөөд, сэгээн хүхэ огторгой доро далай дүүрэжэ байһандал һанагдаха. Байгал далай дээрэ үүрэй сайхые угтаа һэн гүт? Хадын хяра аргаахан ягаарһаар, үлгэн дэлхэй үнгэ орон гэгээршэхэ. Үргэн дэлюун далайн нюруу һүниин харанхы сооһоо улаалзама тала мэтэ дүлэ татан бадарха. Түмэн олон шубуудай жэргээн сооһоо хүн бүхэндэ танил хүхы шубуун ирагуу дуугаа татан, мүндэлжэ ерэһэн үдэртэ хүсэл зориг түгэлдэр хабаадахыемнай уряалан дуудаһандал үзэгдэхэ. Улаан дүлөөр соробхилжо байһан мэтэ Байгалай долгиной саада шэлэнүүд дээгүүр хүбэн сагаан үүлэд урданай домог соохи гайхамшагта шубуундал дэбин дэбин дэгдэхэ. Удааншьегүй улаан шара наранай гаража ерэхэдэ, Байгалай уһан эрдэни зэндэмэни ялгархааргүй гэрэлтэй ногоон хүхэ болошодог. Дулаахан наратай үдэр. Сэнхир хүхэ огторгой хараанай холо газарта номин далайтай нэгэ болон ниилэжэ байһандал харагдаад, гайхамшаг гоёор зураг дэлгээнэ. Ямар амтатай агаар гээшэб! Байгалай уһа альган дээрээ амталнабди. Байгалай уһанда ороходомнай, далайн долгид үбсүүемнай аалихан нэшэнэ. Долгин бүхэнһөө бидэнэй бэедэ хүсэ шадал нэмэн орожо, Байгал далаймнай бидэниие аршаанлажа, арюудхажа, адислажа байһандал үзэгдэнэ. Далайн эрье дээрэ гараад амаржа һуухада аятай даа. Сахалинууд сэхэ долгин дээрэ һуугаад, нэгэ дээшээ, нэгэ доошоо дүүжэндэнэ. Иимэ һайхан зураглалтай, алтан дэлхэйн гайхамшаг эрдэни зэндэмэни болохо Байгал далайгаа, бурьялаа булагаа, бүмбэрсэг дэлхэйгээ бултадаа хамтаран гамнаял.